Ma ni arawng sadang, gun atsam rawng ai hte, myit du ya hkum du ai, tatut hkrang shapraw lu ai ramma ten. Myu sha yawng kam hpa shara, wunpawng ramma, yawng a myit mada shara, hkap ka lai la lu ai, myit sawm mung sawm, rau na wunpawng ramma tai. Shawng nan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ahkaw ahkang lu la ai majaw, tsun n dang hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re ai. Ndai bat hta, ramma hte seng ai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ahkaw ahkang lu la ai majaw, tsun n dang hkra kabu chyeju dum ai re ai. Ramma ngu ai gaw grai ahkyak ai. Lani mi na ahkying aten hta, Karai Kasang a man, masha a man, hpung up sara ni man e, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku, mayaw dinghku de sa wa na ni rai nga ai. Dai majaw, ramma ngu ai gaw, anagat, future, shawng lam a matu, kasi kamang kaja tai na ngwi pyaw Hkristan dinghku de sa wa na ni re ai. Dai majaw, dai ni, tinang ramma langai mi hku nna mu, Karai Kasang jaw ya ai hkumhkrang, pu san, pu jat san seng hkra, tinang nan asak hkrung ra ai. Tinang gaw kaja wa nan mahkawn chyet chyet hte anum lu wa hkra, tinang nan shakut ra ai. Shabrang chyet chyet hte lu hkungran poi lu shang hkra mung, tinang shakut ra ai. Ndai zawn byin wa hkra gaw, kadai galaw ya ra ta nga yang gaw, kanu kawa ni kaw lit nga ai. Ya, kasa Pawlu gaw, ramma hpung up sara rai nga ai Timote, lu nge thin ok saya rai nga Timote hpe ning nga na shi gaw, shadum jahprang sharin shaga ai. Brang ram a myit kayut ai lam koi gam u, san seng ai myit hte dai Madu hpe shaka gang ai ni hte rau dinghpring ai, kamsham ai, tsawra ai hte ngwi pyaw ai hpe hkan shachyut nga u. Lahkawng Timote laika daw kaba 2, daw kaji 22 hta, kasa Pawlu gaw brang ram a myit kayut ai lam koi gam u, san seng ai myit hte dai Madu hpe shaka gang ai ni hte rau, dinghpring ai, kamsham ai, tsawra ai myit hte ngwi pyaw hpe hkan shachyut nga u, nga na kasa Pawlu gaw ramma hpung up Timote hpe sharin shaga ai rai nga ai. Dai ni nang kanu kawa nan mu, nang lu da ai kashu kasha hpe, ndai kasa Pawlu zawn sharin shaga yang, Timote hpung up sara wa gaw n hten za zawn, na a kasha mung hten za de n du na rai nga ai. Anum kasha ni, ala kasha ni hpe asak 15, 16 ning du wa shaloi she, hkum shan kanawn mazum ai lam ni, sumtsaw sumra tawn ai lam ni, n kaja lam ni, sharin ya yang gaw, grai hpang hkrat masai. Kade ram kaw sharin ra ta ngu shaloi sha, laika langai kaw mu hti ai. Gara ram kaw sharin ra ta ngu shaloi, atin daw zung ahkying gaw da, asak 9 ning kaw nna, 12 ning lapran hta e, atsawm agawm sharin ya ra ai da, anum kasha ni gaw shata lang wa ai hpang hkan, i, shata lang wa na mahka hkan na, dai lam sharin ya yang, grau na ma ni n hten za ai, nga na tsun ai. Nu sha e, sumtsaw tawn ai gaw n hkrak ai yaw, nu sha sumtsaw n mai tawn ai lu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai lu, laika agawm akai, laika atsawm agawm shakut ra ai lu, ngu na atsawm sharin shaga ra ai. Nu sha sumtsaw tawn mayu jang, Karai Kasang ladaw tawn da ya aten du wa shaloi, nu sha lu na rai nga ai. Sumtsaw tawn mayu jang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai la hpe tam ra ai. Jawng ngut ai shaloi nang mai tawn ai, jawng ngut ai hpang e, nang la la mayu jang, nang sumtsaw tawn ai rai yang, anu awa ni hpang de woi wa rit, hkrum yu jang, anu awa ni ma nang kaw hkrum u, nawku jawng kaw mai hkrum ai, ramma zuphpawng kaw mai hkrum ai, dai zawn na tawn da ra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai, sumtsaw byin na nu sha hput de hkan nang ai law nga ni n mai ai lu, rai shaga jaw hkawm yang sha hkawm ai nga ni n mai ai lu, nu sha hpe na n tsawra ya na nu grai tsang ai lu, nu sha hpe roi kau na n la na nu grai tsang ai lu, dai majaw grai hkrit ra lu, ngu na atsawm agawm na kasha hpe sharin kau, dai hku atsawm agawm sharin kau ai kasha gaw, myit su sumnung sumdi ai, laika hpaji chye ai, janmau lu ai hpang e, dinghku de wa tam, ten du hkra rai timung, kanu kawa npu kaw taw ai, kanu kawa myit hkrum e, jaw sha ai, dai kasha shaman chyeju hkam la lu ai, kanu kawa atsawm sharin ai kasha re ai majaw gaw, mahkawn chyet chyet hte lu shapawn sha dat ai, shabrang chyet chyet hte atsawm sha lu hkungran ya ai, dai gaw hpa majaw ta nga yang, kanu kawa ni kaji ai kaw nna nan, sumtsaw sumra tawn ai, n se n sa n mai galaw lam atsawm agawm, la ni a hpang n mai, jawn ningwan noi na hkawm ai ni mahkra sharin kau ya lam gaw, kashu kasha ni hpe shaman chyeju byin shangun ai. Kasa Pawlu gaw Timote hpung up sha, ramma hpung up sha hpe sharin shaga zawn, nang mu na kasha hpe atsawm agawm sharin shaga yang, na a kasha marang e nang kanu yan kawa myi man pa ai chyeju hkam la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Ya, lai sai shata 2, 3 daram hta, shabrang, ramma lahkawng grai tsawra hkat ma ai, grai tsawra hkat mat ma ai wa, n myit mada wa, shan lahkawng wa rai n hkungran shi yang, hkum shan kanawn kau ma, hkum shan kanawn kau ai lam hpe kanu kawa ni chye e, ma gun wa rai yang gaw, kanu kawa lahkawng maga na mara shagun hkat, na kasha she, nye kasha she nga, gali galaw nga, mare masha ni mu tsawm matsun, myi man mu n nga, hkungran poi hta mu kanu kawa ni mu myi man mu n nga, gali galaw re na, dai hku re na zuphpawng hpe shangut kau ai. Hpa rai mata shaman chyeju n hkam la ai. Dai ni anhte ni gaw hkungran poi galaw na mayaw dinghku de sa na nga yang gaw, kanu kawa na shaman chyeju ra ai, kagu kamoi na shaman chyeju ra ai, kani katsa na shaman chyeju ra ai, Karai Kasang a magam gun ai hpung up hpung sara ni kaw na shaman chyeju ra ai. Dai hku nna Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu ai gun dinghku rai yang she, tinang a ngwi pyaw ai Hkristan dinghku gaw byin tai na re, ngu nna sara kaw na gaw n-gun jaw mayu ai hku re ai. Dai majaw, tinang a asak hkrung lam n hten za hkra, tinang a asak hkrung lam myit malai bai lu shara n nga hkra, ya kaw na tinang a asak hkrung lam hpe e gawde sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re ai. Ya Myen sagabung kaw kaning nga ta nga yang, yeza dahtawng, lingkawng tayau nga, dan nga sagabung gaw ngai sara n ra nngai. Yeza dahtawng, lingkawng tayau nga na tsun ai ga gaw, ramma law law hpe sumtsaw sumra lam hte tawn da nna, hte jahten si mu ga nga tsun ai ga rai. Ngai sara man hkum sa tsun, byi abyi dat na, hkum sa tsun, n ra nngai. Dai hkum kaja ai, hpa mi rai rai, tayau su tayau, badau su badau, tinang ra ai Wunpawng la, tinang hpe sa hpyi la na Wunpawng la, Karai Kasang hpe teng sha tsawra sai ala rai yang chyawm e gaw, shi hpe nang atsawm sha tsawra nna Karai Kasang a man, masha man, dinghku de na, nang asak hkrung hkawm sa wa na matu shaman chyeju lu na rai nga. Nang yeza dahtawng, lingkawng tayau nga na sumtsaw hte hkre hte tawn da nna, lani mi nang dinghku de ai hpang e, na a manang wa, dai na sumtsaw wa me gaw, moi na nye sumtsaw wa hai re gaw, nang na ra ni na ra nan rai nga. Nang me kadai hkum na ra u ga, labyi abyi htim htawng wa na hai ngu law, na ra, shara tim na ra gaw. Nang dinghku de ngut ai hpang e, na a la manang wa, dai nang la ta num wa, moi nye sumtsaw dingsa ai e gaw, ngai hte shata hku rau nga, rau yup, rau sha, ngai kade lang ayai kau sai nga tsun yu law, mingyi nga hap mu tuk wa nga na, na madu jan ai ma byi de htawng ai hti, na manang wa pyi tawk sat kau na rai nga ai. Dai zawn n byin ra hkra gaw, tinang ya kaw nna nan, sadi sahka ai hte tinang gaw asak hkrung ra nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re ai. Dai ni, num kasha langai mi nang hpe ra wa ai rai yang, nang hpe gaja wa tsawra ai, n tsawra ai ngu nang n chye lu ai. Nang gaw tsawm ai majaw nang hpe ra ai mai byin ai. Nang gaw wut yak nta rawng ai, mawdaw kaja jawn ai majaw nang hpe tsawra ai mai byin ai. Nang gaw hpung sara re ai majaw nang hpe tsawra ai mai byin ai. Nang gaw hpung up a kasha re ai majaw tsawra ai mai byin ai. Shing n rai nang gaw gumsan magam a kasha re ai majaw tsawra ai mai byin ai. Shing n rai nang gaw tsi du, shing n rai nang gaw injin-ya re ai majaw tsawra ai mai byin ai. Nang gaja wa nang hpe tsawra ai num dai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai re n re hpe nang atsawm myit yu na, nang atsawm lata la ra ai lu. Chyum laika hta e, Samsun a lam hpe mu lu ai. Samsun gaw, Karai Kasang hpe n hkap la n kamsham ai, laga maga num la ai. Karai Kasang gaw Samsun hpe jai lang ai re ai. Delila ngu ai num kasha gaw Samsun hpe n tsawra ai. Samsun gaw dai Delila ngu ai num kasha hpe grai tsawra mat ai. Karai Kasang hte ga shaka dun da kara n mai zen ai ngu ai ga hpe pyi gaw, Delila hpe tsun dan kau nna, zen kau shangun ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra na hta, dai Delila ngu ai gwi num hpe tsawra ai majaw rai nga ai. Gaja wa shi num ra shut ai majaw, Samsun gaw, Karai Kasang n jai lang mat ai hkra nga ai ngu hpe Chyum laika hta rawng ai lu. Dai ni na asak hkrung la mu, gaja wa nang Samsun n byin hkra, anum kaja lu hkra, Karai Kasang hpe hkrit hkungga anum lu hkra, nang akyu hpyi na lata la ra ai, rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ya na re, ngu nna n-gun jaw mayu nngai law. Rai nna me e, dai ni num kasha ni mu, la kasha ni nang hpe tsawra ai gaw, nang hpe gaja wa Hkristan dinghku woi de na matu tsawra ai rai n rai, nang atsawm sha nang myit yu u, nang magawn maga mahtai hkum jaw. Ala kasha ngu ni gaw, anum langai mi hpe tsawra ai ngu gaw, myi hte lata ai da. Kai, sinda bawng ai lam, loi samsit bum ram tsaw ai, maidang de bawng ai lam nga jang, Myitkyina Nhkai bum ram tsaw ai majaw, hkumhkrang tsawm htap ai majaw, nang hpe ra ai rai yang rai na re. Tsawra ai myit hte ra marit ai lam hpe n chye na ai majaw, dai ni ramma ni gaw grai hten za ai re ai. Ya nkau mi kachyawn hkawm bu nga ma ai, sumtsaw n lu na, sumtsaw gyam hkawm bu nga ma ai. Shana Facebook, Messenger hkan e, hting hkaling htang hkalang nga shang wa, WeChat hkan e, WeChat account hkan e mu, majoi she shaga, hello, okay, dum e law, okay, marit e law, hkam ja nga, kum shaga pu wa yu, ni e bi dat dat i ga, bungli n lu i, bungli n lu gaw, laika hti u le, bungli n lu na, bungli tam ya de, bungli galaw na masha n rai nga, dan e hkan grau hkawm, masha law law hpe dum e nga hkan tsun hkawm, sumtsaw kade shalaw tawn da anhte n chye. Dai zawn hkum pawm u, manu n dan ai magam bungli re, Karai Kasang n ra ai. Tinang hkumhkrang hpe tinang manu dan hkra asak hkrung ga, ngu na sara kaw na n-gun jaw mayu ai. Ya nkau mi nga jang, sumtsaw ga n tsun dat ai ra, majoi she mahtai jaw mayu ni sumpu mi nga taw nga ai. Alo, ngai nang hpe grai tsawra ai law, ngai hpe mahtai jaw rit law nga jang, agu, shata masum la yaw, agu seng, agu brang shata kru la yaw nga tsun ai. Mahtai jaw mayu ga, la pyi lau jaw mayu sai, shari la taw wa, kaja hkam sha sha, shi malau pyi jaw mayu sai. Rai timung, ala wa mu, tsaw e, ngai nang hpe le grai tsawra law, n rut n ra pyi ma sa mat an nga re sai ya, nang hpe nau dum, nang hpe nau tsawra, na a mahtai la wa, labu she waw hkra hkra la, du she galu hkra hkra la law, ngai hpe mahtai jaw rit law, ya ngai shat n sha, masum mali ya re sai, hka n lu, lahkawng ya re sai nga. Ayi, anum kasha ni nga jang gaw, matsan dum myit rawng re nga jang gaw, aw, ala sha ndai ngai hpe kaja wa tsawra bu sam nga ai. Che, mahtai jaw kau sana rit law nga, nang hpe grai tsawra ai, ayi, kaja tsawra ngu, kaja tsawra nga, dai shana kaw na gaw, sumtsaw sumra bai byin mat wa. Sa, good morning yaw, sha sha sai i, hkam ja nga i, hkam ja nga, e tsaw, dana sa hkawm chye ga le i nga, gara de nga ra, htaw yuk shin yung de, karaoke ni sa mahkawn ga, KTV ni sa ga nga, e, sa hpaw na na dyen mat wa, biya sa lu, hpa sa an, nkau mi mahkawn prat hpe sa jahten kau da, dai shana kau da. Nkau mi gaw tsawra, dana de hput ye gaw, lang lang hare gaw, sa yup chye ga li, n kam ai anu pawt wa, hpa n na law, tsawra nga, dana grai jaw hkra bai wa sa na law nga, kaja e, luk ja, ha yu nga, dai shana bai nwoi wa mat maw, mahkawn prat hpe jahten kau da na dum da bai gale pru mat wa. Nkau mi gaw, htaw sumpu mahkan sa hkying, sa hkying na kadai n mu jang gaw, kam ai hku masawp ayai kau da nna, dai kaw hkumshan kanawn na bai hten mat maw. Ala kasha wa nang hpe grai tsawra ai wa, nang hpe n lu la yang she si na law, ba nya law nga wa, n mu ai, n nga lu ai, n rut n ra pyi tsa manyi nga wa, nang hpe hkumshan lu kanawn kau hpang kau na hpung mu n sat sai, n rau mat sai, pyi sa hpyi sa na nga wa me, sin n pyi ai, n rau ai yaw, bungli n rau ai, hkum shaga wa sa, ba nya law nga hkra, Yu, dai ni nang shanga hkum hkrang kade manu dan ai hpe, dai zawn jahten kau ai gaw hpa akyu nga ai? Tinang a hkum hpe tinang manu n shadan la yang, kadai manu shadan la na rai? Tinang hkum hpe tinang manu shadan la ai gaw grai manu dan ai re lu. Ala ni hpe dang ai tsi, la ni hpe lu shangun ai tsi gaw, anum ni tinang a hkum shan n madun kau ai. Hkum shan n gap ai ten re yaw, hpa pyi lu shangun sha gaw, ala ni hpe, rai tim, na hkum shan madun kau sai, na ja pa madun kau sai kaw na la de nang hpe manu n shadan mat na ra ai. Moi nang hpe tsawra myit 100 tsawra ai, rai tim, dai shana nang hkum shan ap sai kaw na gaw, la wa tsawra myit 100 kaw na byut tsung ya du mat na ra ai. Nang la de hpe n tsawra ai, dai shana hkum shan ap kau sai nga jang gaw, dai la wa hpe zero kaw na nang 100 du mat na ra ai, shaloi la hta n lu dang sha sai. Shi a lawu na control rai mat sai, rai tim, nang shabrang, rai tim, nang mahkawn jet jet hte nang asak hkrung a shi hpe madun kau ai, hkringran ai ten du hkra nang shi hpe dai hku na tawn da rai yang, dai la wa hpe nang control lu galaw lu, dai ni la ni hpe control lu galaw tsi gaw mahkawn jet ai re lu, dai hpe nanhte n chye yang gaw, hkrup sai yaw. Dai majaw, tinang sumtsaw tawn sai nga jang gaw, ala ni a hpang majoi hkum hkan nang hkawm mu, 48 hkum hkan nang hkawm mu, 48 hkan nang sai masha gaw n lawt sai, lana mi lawt tim hkawng na n lawt ai yaw. Na karati, KTV hkan nga hkawm ai ni, se hkawm ai ni, mahkawn prat hpe shaden kau da, tinang shawng lam kam maga mu. Dai majaw, dai ni rai n hkungran ai sha hkum shan kanawn ai kun dinghku gaw, mungkan ntsa hta tsa lam shadang 80 dinghku bya ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, rai n hkungran shi yang dinghku, hkum shan kanawn ai kun dinghku ni, dinghku n ngang grin ai. Dinghku n pyaw ai, tinang madu jan hpe n chye tsawra ai, madu jan zawn n nawn ai, hpa majaw nga yang, rai n hkungran ten kaw nan nan jin sai gaw, hkru sai gaw, shinggan de tam sha mayu gaw, shinggan de na she madu jan shadu mat wa ai gaw, tinang rai n hkungran shi yang, la ni hpe hkum shan jaw kau ai lam gaw shut kaba rai nga ai. Ya ramma ni law malawng hten ai ma ni gaw, kading re ma ni re ta ngu ga, kanu kawa hte rau n nga ai ja gumhpraw tam hkawm ai ni, lu lu tam hkawm ai ma ni, hten za ai law ai, ngu na, dakasu jawng ma ni hten za ai law ai. Ya na Myitkyina dakasu nga jang mu, dai dakasu de ni ai 48 ni yawng n man ai. Aw, Yangon hkan na, Mandalay hkan na 48, dakasu de ni ai 48 yawng n man ai. Dai ni mi hku pyi n lu shap ai gaw, na yi hkying hkum hku she shap ai, masha nau law ai majaw, booking chik tawn da nna, dakasu jawng ma ni de gaw sa a la, sa yup la, hkum shan sa kanawn sa mara hkat la nna, na yi hkying hkum hkawng a jang bai pru mat wa, ai bai shang, ai bai shang, mahkra jahten sharun kau, tinang a mahkawn prat hpe manu n shadan, grai hkrat sum ai lu. Dai majaw, tinang a prat ngu grai manu dan ai re majaw gaw, num ni gaw nampan pu hte bung ai, run mat jang hpa n mai mat sai. Num ni gaw grai manu dan ai, Karai Kasang jaw da ai kumhpaw kumhpa la ni matu re, dai majaw gaw, tinang dinghku di ai ngu gaw, tinang a madu wa matu, hkra hkra madu wa matu, laksan nan gun sa wa ai kumhpaw kumhpa re majaw gaw, tinang a prat tu mayaw dinghku di sa wa na, tinang hpe woi awn na mayaw dinghku woi di na wa hpe, dai kumhpaw kumhpa jaw ra ai, nang manu grai dan ai ngu hpe chye na shangun mayu ai hku re. Lai wa sai lahkawng masum ning hta la shu mayu. Langai mi gaw numsha langai tsang shi awng ai, dakasu sa lung ai. Dakasu sa lung reng shabrang langai mi hte sumtsaw byin ai, hpute gaw sa yup, sa yup, sa yup reng, shata mi daram nga jang ma kap mat ai. Shi a sumtsaw wa hpe ma kap sai lam tsun dan yang, shi sumtsaw wa shi hpe kabai kau da. Kabai kau da na, n ra na, htaw mawa mung de hprawng na gumhpraw tam mat ai. Numsha dai gaw, aw, matsan mayan de na me ai dai hku nga, ma gun gun, ma lu sai hte shi gaw, aw, ngai hpe mu lit n lu la ai, shi ma hprawng mat sai re majaw gaw, ndai ma nga yang gaw, nye a shawng lam future gaw n hkrak sai, nga na, ma lu ai hte dai ma hpe rai katsing hprap hprap gadoi hkalep sat kau ai, tsam num kasha, yu, dai ni mungkan ntsa hta yaw, la ni 100, anum ni hpe hkum shan hkan kanawn na, ma gun wa yang, tsa lam shang 20 sha lit la, dai 20 pa naw gaw, aw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa lawm taw ai ni nga ai majaw, nkau mi gaw kanu wa lahkawng maga chye na, myit hpyi ma ni hkringran kau ai majaw byin mat ai re, nga mai 80 gaw, sharu kau ga, tsi htu kau ga, tsi sha kau ga nga, taw dan kau hkrai re gaw, dai majaw hkum shan rai kanawn kau ai hpang e, kadai la mu num ni hpe n ra mat ai, kaga hpe she ra ai, ya mungkan ntsa dai zawn ni manghkang byin taw ni hkrai law ai gaw, la ni gaw dan re kanawn kau sai nga jang gaw n ra sai, kaga bai, la na re ngu asan sai, n kanawn yu ai num hpe she hkringran la lu, ngai kanawn hpa di na, jin sai gaw, hkru sai gaw, dai jaw dai ni na a asak hkrung lam hta nang na manu shadan la ra lu, la ngu ni hpe gaw, magawt n mai kam ai, tsawra ai ngu gaw kadai hpe tsun na matu rai, tinang hpe dinghku woi di na wa matu re, tinang hkum hkrang mahkra ap kau na wa, kadai hpe ap dan rai, na a madu wa tai na wa hpe re, Karai Kasang a man hta hkringran la na wa hpe re, dai ni nang hpe tsawra ai wa rai yang, dai wa hpe nang wa hpyi la shangun u, ngai nang hpe tsawra ai nga jang mung nang, tsawra ai ngu na nang, magawn maga n mai tsun ai, gaja wa, dai wa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam chye sha sai, htam shi alu mung pungman chye bang ai, nawku jawng pungman sa ai, grai kam ging ai masha re yang chyawm gaw, nang tsawra ai hkum tsun, nang ngai hpe tsawra yang, nyi nu nta wa hpyi u, nyi wa kaw wa hpyi u ngu tsun u, ndu wa hpyi, ba nya ra hkrum ai, hkum sa hkum pru, hpa di na dan e la mana gaw, tinang hpe manu shadan ai la hpe she la u. Dai majaw, dai ni sumtsaw lu ai ni grai sadi mu, tinang a sumtsaw kaning re myit rawng taw re n chye ai, kam mai ai ngu gaw tinang hte hkringran ngut sai, masha man Karai Kasang man hta hkringran la ngut sai la hpe sha kam mai ai re, dai majaw gaw, mahkawn shabrang prat ngu, majoi mi hkum hkan hkying hkawm, saw shagu hkum hkan nang, nang ngai hpe hkrum yu jang, anu ni awa ni nga kaw sa mai chyai ai, sa jahkrum rit, nawku jawng kaw hkrum ga, dinghku hpawng zawn re kaw hkrum ga, shing rai ramma zuphpawng ngut ai shaloi ramma zuphpawng kaw hkrum ga, ngu na tsun u. Dai gaw hkrang dik htum, san seng dik htum, dai zawn re num ni hpe la ni grai tsawra ai, grai manu shadan ai yaw. Gaja wa dinghku de wa ahkying aten hta rai timung, dai num hpe la wa grai tsawra ai. Manu mu grai shadan ai. Dai n re ai, mahkawn prat kaw num she shang na shi de, dun run hkawm toi hkawm hpu ti e hkan nang hkawm na, mahkawn prat ap kau sai kaw na, nang hpe la na ni ni ta ta, sa hpyi u nga yang, pyi asin, pyi law, ran re law, ning ya law nga, tsun wa na ra, hkyi law, panau law nga wa na ra, dai gaw nang nan galaw la re. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe gade tsawra ai majaw pyi naw gaw, n rai, Adam yan Ewa yubak galaw hkrup sai shaloi ba, lakum lap hte magap tun da ya n re ai ni, lakum lap gyip mat ai jang, sagu sat na, sagu bu hpun lawng hpun shangun na magap tun da, dai rai manu tan ai, na prat hta galai la n lu ai, Karai Kasang jaw ya ai, kumhpaw kumhpa la ni matu kumhpa kaja hpe ten n du yang, na hkum sai shan madun kau ai, na hkum hkrang, num hkrang, la hkrang, dai hku madun hkat kau ai, ja pa madun kau yang gaw, manu n dan sai gaw, nang hpe gara hku na shaman ya na rai, nang hpe gara hku na dai la wa lu tsawra na rai. Gara hku na nang hpe manu lu shadan na rai, manu n lu shadan ai. Dai lai wa sai mali ning, manga ning daram hta e, sara hpe grai tsawra hkungga ai, shi sha langai mi nga ai. Sara, asham yu li, hkam ja nga i, agu li, agu li, good morning yaw nga ni grai chye nu sat ai. Hkam ja lam sadi u yaw nga na mai sa, nga, agu li hpe grai dum ai yaw nga yang, ai mai goi, mai goi ngu, taw mai ngu, grai kabai kaw mai baw, n rai nga gawm nang wa kasha rai nga yang me gaw, agu li ngai, agu li kaw wa jang, agu li ngai hpe hkringran la ngut jang ngai, mingala unya shana ngai, agu li hpe mahtai jaw na yaw nga, taw hpa mahtai wa rai ngu yang, tsawra ai ngu tsun na le nga, maw ya shi sha ma dai, mu ga mat sai, sara kaw wa na nga, dai shaloi mahtai jaw na nga, tsawra na nga, tsun na nga, ma ya mu ga mat sai, kadai kaw wa mat ai kun, gara kaw hpa bungli galaw nga kun n chye, taw hpa rai na ya tsawra ai ngu n mai tsun ngu yang, agu li na ngai hpe pyi re, n hkringran la shi nga yang me gaw, hkringran la jang tsun na rai nga le. Nga tsun nga, agu li nga, dai majaw shi n tsun ai, dai ni nanhte mu sadi mu yaw, num kasha ni, ya nanhte la ni hpe tsawra ai ngu tsun kau sai kaw nang gaw, ngai hpe gamu rit, nye a hkum sai shan mahkra nang hpe jaw kau sai, nga ga maren sha re, mahkra ap kau sai hte maren sha re, dai majaw ai magawn hkum tsun, nang dai ma wa pyi, grai li lu, nanhte ni mu, li mu lu, naw hkum mana mu, grai majaw Karai Kasang gaw, naw mana ai, naw anya ai majaw nye amyu ni gaw da, shaman chyeju hpang hkrat taw nga nga, tsun nga, dai ni nang naw hkum anya lu, nang anya ai majaw nang du sha re, dai majaw nang anya hkra nang asak hkrung na grai ahkyak ai. La kasha ngu ni gaw, tinang hpe tsawra sai nga tsun sai num kasha hpe gaw, woi hkawm mayu, ura de sa woi sha mayu, hpu ti kaw sa woi yup mayu, hka pyi re n hkringran guna de hku woi galaw kau yang gaw, tinang hkum hten mat sai gaw, hkum hten mat ai hpang e tinang hpe bai n la yang gaw, tinang sha bai sum kanga taw, tinang hpe kadai mu bai n ra ai, taw hpa di sa na rai. Kanu kawa shangai da ai gaw hpa akyu n rawng taw nga ai le? Dai majaw dai ni na asak hkrung lam hta manu dan hkra asak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta rai nga ai law. Matsing na nampat langai, manu dan ai ramma prat hpe n jahten kau ga, shabrang jet jet hte, mahkawn jet jet hte, Hkristan dinghku de sa wa ga, na madu wa mu nang hpe myit dik na re, na madu jan mu nang hpe myit dik na re, dai rai yang, ngang kang ai Hkristan dinghku mu, gaw de lu na re. Nampat lahkawng, tinang a hkum hkrang gaw, tinang hpe la na wa matu rai ra ai, nang gaw na madu wa matu manu dawdan n lu ai, Karai Kasang kaw na, kumhpaw kumhpa kaja re. Nampat masum, ningrum ningtau lata na rai yang, tsa, salik, kani n lu ai, shawa num shawa la, n kasu ai hpe lata la na hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai la hpe lata la ra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num hpe lata la ra ai, nawku jawng man man sa ai la hpe lata la ra ai, nawku jawng man man sa ai num hpe lata la ra ai, htam shi man man bang ai la hpe lata la ra ai, htam shi man man bang ai num hpe lata la ra ai. Nampat mali, rai n hkungran shi yang hkum shan kanawn ai a akyu, dinghku de sa wa ai shaloi tsawra myit yawm mat chye nga ai, dai gaw rai n hkungran ai shaloi hkum shan kanawn ai akyu rai nga ai. Dinghku kata hta inhtawng ye hpaw pyan mu hpe ningpawt shatai ya ai mu, rai n hkungran ai shaloi hkum shan kanawn ai lam rai nga ai. Tinang hpe manu n shadan ai zawn shinggan de grau nna pyaw chye ai mu, rai n hkungran shi yang hkum shan kanawn ai lam ni rai nga ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndaram myit n-gun jaw sai hku re, ngam nga ai daw hpe hpang na bat bai matut sa wa na nngai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai mi hku rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 1145 rai ai. Dai hpe e sakalung pawng ya na nngai, HOSANNA 1145 rai ai. Kalang bai pawng ya na nngai, HOSANNA 1145 rai ai. Grai chyeju kaba sai, Karai Kasang shaman ya u ga.